The next poem, Davie will let explain it himself, but there's a bit aboot Slamannan in it, in ancient history, and it's called Aerthur o the Cymric Legends. This is Davie Kerr. After that last ane, we better try to raise the tone a bit. You might find that this a wee bit strange. It was away an awful long time back into history, just after the Romans left, so you're gonna get a wee bit of culture in it, a wee bit of history. But the strange thing is that the guy that this story is aboot, he came fae this area. He might even have been born in Slamannan, but he's certainly brocht up in this area. So you might find that quite interesting. There's a few, the language that was spoken then was Cymric Welsh. So there's a few maybe strange sounding names that I think you'll get it as I read the poem. But it's a wee bit of a Braveheart, a kind of patriotic poem, this yin. And although the hero was a long, long time before Wallace. Here it is anyway, Aerthur o the Cymric Legends. Fae the croon o Cairnpapple and the craigs o Cockleroy, tae Torphichen, where the Knuckles saw their share o hoi polloi. You'll aw ken these places, I suppose, Torphichen. Here 'twas the son o Aidan met upon the hill o Bowden wi Southron foes, where they syne got their taste o steel tae room in. Young Aerthur dwelt 'pon Cymric lands, astride the Forth, ca'd Manann. This key, thocht pagan Saxon bands, 'll open up oor gangin. MacGabran was the family name. His faither served Columba, Saint Columba, wha crooned him on the Scottish stane, the stane o Dal Riada. So you didnae ken you had a prince living in your midst here. Hadrian's Wa had split the West and held in thrall the Southron, as Rome crined, squabblin by their best, all Celtic tribes for ootlin, an easy prey for Angles and their Southron Saxon ally. But tween the wa's the cry began, "Freedom, aye," free men reply. Fae a' the airts, young men and free, they gathered roon their kinsman, a gallant band wad bend the knee tae nae prood Saxon fensman. A solemn oath this gathering swore, when voting Aerthur leader, by a' their kin wha gaed afore, 'twould bind them true forever. They swore tae let nae strangers stain by bloody subjugation this weel-looed land they'd ca'd their hame since dawn o creation. This seemed to some a daunting task they set theirsel at Camlann, but young men skilled in battle ask, "What odds see us a-wantin?" Shenachie, a teller o saws, he cam, they ca'd him Myrddin, tae Aerthur gie his sword and laws, baith tempered, back and girdin. Young Aerthur hearkened tae the seer, sin efter his arrivin. "The signs," said Myrddin, "never fear, they favour Celts survivin." His inner circle had their say, nane favoured yin ower tither, syne each rade aff tae raise oot tae the standard o Prince Aerthur. When neist we see his airmy, sma, though ivver mair determined tae haud their grun and ding doon a' wha hae tae haud their learnin. Hae tae thole their learnin, sorry. The martial arts and war-ta'en skills, fine honed on craigs o Stirling, sin redd the foe fae Lennox hills and set their heels a-birlin. This victory gart their spirits rise, though 'twas indeed a skirmish. First blood tae Aerthur, then, the prize is peace tae thrive and flourish. Dunbritton, that's now Dumbarton, Dunbritton proved a sterner test, yeomen tradin blow for blow, when ower the knowe King Rhydderch's best turned the tide agin the foe. The dizzen battles focht and won have saved us fae a mellin, though we noo hae them on the run, can they no tak a tellin? I dinna ken if Aerthur whiles went sooth tae aid his brithers, hard pressed in Cornwall and Wales, as has been claimed by ithers. I ken, though, he set oot tae win wi sic determination, men daur tae dream they could be sin united in a nation. His name resoons in tales o yore, e'en stown by them he bettered, a champion, weel tae the fore, wherever Celts forgathered. Though mony 'tis the lang, lang year since Aerthur dee'd at Camlann, Athelstaneford and Nechtansmere will forrit tak his ongaun. Mynyd Agned aye minds his deeds, that's, Mynyd Agned is the old Celtic name for Edinburgh, and it minds his deeds in the Arthur's Seat in Edinburgh. Mynyd Agned aye minds his deeds o valour and o fechtin. United, free, he sawed the seeds at Bowden by Torphichen. E'en when the flames o freedom dee, its embers still keep glowin in herts o men. But tae bide free, the lowe needs constant blowin. Here endeth the history lesson. A lot of folk, I mean, Davie's wrote copious notes on this in his book, which is on sale in all good shops. He wrote copious notes on it, and it was very interesting that Arthur and Camelot and all the rest of it, you see it on the pictures, on the television and all that, and it is actually a Celtic legend, and it is from this area that Arthur is alleged to have come.